ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผมกันหล่าว ผมบังหมีไม้เดียว กะวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวคู่หรอยคู่มันชนกันต่อเช้าที่สนามพระแสงมาฝากกันครับ คู่นี้ดีเจอดี น่าเล่นน่าติดตามครับ ตอนนี้ใครเล่นวัวชนล่วงหน้าครับ เปิดให้ใส่กันยาวๆ เลยนะครับ เปิดมาเบียดๆ เลย เปิดสด เปิดถี่ เปิดไว บังได้ข้ามได้ แทงกินสองข้างบายๆ หลวงกดมาที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยครับผมนะ กะเดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวทั้งสองตัวกันนะครับ กะตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะครับ ชื่อว่าลายงามปานารา หรือว่าลายบาดาล ชนมาแล้ว หนล่าสุดแพ้ที่พระแสงมา ลายบาดาลตัวนี้ชนประเภทชนเรื่อยๆ ไม่แขบ สไตล์คลาสสิก ถือเขาดี มีปลายยอดหัวตรงทิ่มหน้า พาหัวพาตัวดี เลี้ยวมัดฟัดต่อ ทุบต่อข้างหนัก ใส่พลางข่มหัวข่มคอหนักๆ ล็อกหลังเขาเหนียวๆ กอดซ้ายกอดขวา ชนเป็นฝีมือครับตัวนี้ กะตอนนี้ใครที่ยังไม่มีที่เข้าเล่นวัวนะครับ มาเล่นกับบังหมีได้เลยนะครับ บังหมีมีหลายคู่ให้ใส่ บังได้ออกตัวได้ มีสดให้แล หลวงกดมาที่หน้าช่องบังหมีไม้เดียวได้เลยครับผมนะ ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ หลวงแอดไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าช่องได้เลยครับผมนะ แล้วว่าเรื่องข้อมูลนี่ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนาม หลวงไม่ต้องปล้ำไม่ต้องหา เดี๋ยวผมหามาให้เองครับผม แล้วว่าเรื่องเบี้ยนี่ที่เราชัดเจนแน่นอน ไม่ต้องกลัวเลยครับผม กะเรามาแลกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะครับ ชื่อว่าแดงรุ่งตะวัน ชนมาแล้วหกหน ล่าสุดนะมาจากนาทราย แดงรุ่งตะวันตัวนี้ชนประเภทชนเรื่อยๆ เย็นๆ มาหน้ามาหลัง มีปลายยอดหัวตรงทิ่มหัว เดินหน้าแข็งแรง เดินทุบเดินงัด ขึ้นไปทุบขึ้นไปแขวน ใส่พลางข่มคอช่วยๆ เลี้ยว มัดฟัดต่อวนต่อข้างหนัก ชนเหลี่ยมดี ฝีมือครับตัวนี้ กะใครที่ยังไม่มีที่เข้าเล่นวัวนะครับ มาเล่นกับบังหมีได้เลยครับ ตอนนี้เปิดให้ใส่กันล่วงหน้ากันยาวๆ เลยนะครับ เปิดก่อนเปิดไว บังได้ข้ามได้ มีสดให้แล มีวัวหูให้ฟังฟรี หลวงกดมาที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยครับผมนะ แล้วว่าเพื่อนๆ รักข้างไหนชอบข้างไหนกันมั่ง วิจารณ์กันมาถิ ใครรักลายบาดาลกด 1 ใครรักแดงรุ่งตะวันกด 2 มาถิครับผม